तुझे पता नहीं मैं तुझसे कितना प्यार करता हूँ। मैं ऐसा गलत बिल्कुल भी नहीं होने दूंगा। ये घर वाले मेरे साथ धोखाधड़ी कर रहे हैं, मेरा दुख कोई समझ ही नहीं सकता। बहुत दिमाग खराब हो रहा है मेरा। क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है? आगे तो कुछ बोलो कि रो क्यों रहे हो इतना? अरे मैं तुझे क्या बताऊं, ऐसे संकट का पहाड़ टूट पड़ा है मेरे ऊपर। हुआ यूं। गौतम, आया बेटा, जरा आया। हाँ बाबूजी, कई बात है, बोलो नी। यूं कई रियो थो बेटा थके कि जो परसों का दन थके देखना आया था नी पावणा ना, वा सगाई जो है, वा पक्की हुई गई है। और अब कई है, जल्दी से जल्दी ब्याव भी तय करिया, मुहूर्त हूँ निकालूं जो भी। जब तक तू जा, भले खेते वेते कां जई रियो थो, कर थारो काम जा। लाई के थोड़ी। तो मेरे पापा ने मेरे रिश्ते के लिए हाँ कर दी। लेकिन मैं सल्फास खा लूंगा, मैं छत से कूद पड़ूंगा, अपन दोनों भाग के शादी कर लेंगे, लेकिन मैं उस लड़की से शादी नहीं करूंगा। तुमने उस लड़की को देखा है? वो मुझसे भी खराब दिखती है ना, मतलब सुंदर तो नहीं दिखती होगी। देखा तो है वैसे, तेरे सामने वो लड़की ना एकदम टॉप क्लास दिखती है, लेकिन शादी मैं तुझसे ही करूंगा। मैं ना, मेरे घर की रजिस्ट्री के कागज, मेरी जमीन की रजिस्ट्री के कागज, मेरी गाड़ी के कागज सब तेरे नाम से कर दूंगा, ताकि मेरे पिताजी उस लड़की से मेरी शादी नहीं कर सके। वैसे देखा जाए तो तेरे बाल, तेरे गाल, तेरा ये चश्मा उस लड़की के आगे कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुझसे ही शादी करूंगा। अच्छा ठीक है, मेरा कॉल आ रहा है, मैं जा रही हूँ। अच्छा ठीक है, कल मिलते हैं। तू किसी और लड़के के लिए हाँ मत करना। हाँ, अपन दोनों भाग के शादी कर लेंगे। मैं आ रहा हूँ कल जमीन के कागज लेके। स्नेहा, ये ले, ये मेरे घर के कागज हैं, इन पे मैंने पापा की साइन ले ली है, जमीन के कागज है, इन पे भी, और गाड़ी घोड़े सबकी साइन मैंने पापा के इसलिए ले ली है और मेरी साइन भी कर दी है। और अब तू तेरी साइन कर देना और वकील के पास जमा कर देना, ये सब कुछ तेरे नाम पे हो जाएगा। और हाँ, सुन मेरी बात, बहुत जल्द मौका देख के अपन भाग के शादी कर लेंगे, है ना? अभी फिर मिलते हैं अपन रात को, बाय बाय। हाँ, तो ठीक है नी साहब, पहुंचई दूंगा तमारा। ठीक, ठीक, ठीक। हाँ, अभी ज कर दूंगा, निकाली तमारा। ठीक, ठीक, राम राम। अरे, कहाँ रख्या है पेपर ना रे? अरे, छोरो भी लत्ता टांगी जाए यां, पेपर ना का ध्यान। अरे, कजा की पेपर रख्या है यार, यहीं वो डोकरी भी कजा की गई होगी दादा। नहीं यार, बाबूजी बहुत परेशान दिखी रिया। अरे यार नाना, थक कई बताऊं, अपना घर की रजिस्ट्री, जमीन की पावती और गाड़ी घोड़ा का सब कागज वागज जितना भी था नी, सब मैंने अलमारी में रख्या था। मके वा थैली नी पई री, उकी घबराहट है यार। तने देख्या है कई? क्यों यार बाबूजी, आज अचानक उनकी कई जरूरत पड़ी गी? अरे गौतम, थक कई बताऊं यार, दिमाग खराब हुई गयो बेटा, वी कागज नी पाता मके। वी कागज चई रिया था, थारो जो रिश्तो करियो नी अभी अपन ने, जां की जगह, जां थारो ब्याव तय हुई गयो है, वी बेईजी मांगी रिया है। जमीन की पावती, घर की रजिस्ट्री, गाड़ी घोड़ा जो भी अपना का नी, सब की कागज वी मांगी रिया। वी देखणो चई रिया है कि नाना का नाम पर मन कई करियो है कि नी। उको कारण यो है कि वी ब्याव में थके फॉर्च्यूनर दी रिया है। अरे औलाद, चमका कई, यो तो कई भी नी है। मन उनका सामने मजाक मजाक में की दियो कि कालो कलर मारो फेवरेट है बेईजी, तो उन्ने कियो काला कलर की फॉर्च्यूनर दे दूंगा तमारे। अरे उनका बाद में अद्दा सुनना कई कियो, कि बेईजी तमारो व्यवहार बहुत अच्छो है हो, तमारे 11 लाख कैश भी दिया, पण देख अपनी किस्मत में कजा कई कि वो कागज नी पाता, देख उनका फोन ना आई रिया, देख आठ बार आई गया। अरे, रो की दांत काढ़ो। मतलब, क्यों रोई रियो तू? अरे मत रो बेटा, कई हुई गयो? अरे अपनी फॉर्च्यूनर आवेगी, शांत रह बेटा। नी आवेगी बाबूजी। अरे लाल, हूँ सब पेपर ढूंढी लूंगा, आवेगी, आवेगी। बाबूजी, तमारे पेपर नी पावेगा। नी पावेगा, कई मतलब? इको कई मतलब? मतलब तने पेपर कई एमी करी आयो? म्हाका नी ईमानदारी से बता दे पेपर कहाँ है और बता जल्दी, थका मारी मारी लीलो खर्च कर दूंगा। म्हाका वा फॉर्च्यूनर लानी है, देख ना फोन उनका आई रिया बार बार, कई जवाब दूं? बाबूजी, मका माफ कर दो। हुयो असो कि तमने ब्याव की बात की तो मका या छोरी पसंद नी थी। हूँ इकसे ब्याव नी करनो चाह रियो थो, तो है ने, मारे एक दूसरी छोरी पसंद थी, तो मैंने सोचो उका साथ भागीन ब्याव कर लूँ गा, अन मका असो लग्यो कि तम ब्याव नी करने दोगा, तो मैंने अपनी सगली जमीन का कागज पानड़ा सब उका नाम से कर दिया। अरे, थका छोरी पसंद नी है, अरे कालिया, थका का रूप का रेला उतरा। तने छोरी देखी भी थी, तो थका छोरी पसंद नी है, तू उका कागज दिया आयो माँ? मैंने खाली दूर से थोड़ी सी देखी थी। थारी दूर, हूँ देख बताऊँ फोटो, रुक, रुक। यो देख, मोबाइल में फोटो देख, औलाद। अरे रेन दो बाबूजी, मैंने सही करियो, या तो कोई बुड्ढी बेरा है। ए? अरे, या तो म्हारी अधूरी चाहत रही गी रे। अब तो इका छोड़, इका देख, या, देखी? बाबूजी, या तो एकदम टिपटॉप हीरोइन धरी हो। ब्याव तो इकसे ज करूँ हूँ। क्या? छोरी जमी की म्हारा बेटा के? हाँ। अच्छी है नानी हनी? हाँ, बहुत अच्छी। वाह रे म्हारा बेटा। पसंद है कि म्हारा छोरा के? हाँ। अरे काया ढोंड, तूने कहाँ की छोरी का नाम पे पेपर कर आयो, अभी उनी छोरी का घर वाला थारा कई कद्दू सारू ब्याव करेगा थार से। अरे थारी सर औलाद। अरे सुन, जब तक उनी छोरी से पेपर नी लावेगा, जब तक इना घर में आई मत जाजे कई, और उका बाद में फिर फॉर्च्यूनर लेने चलांगा। हाँ। ये ले थारा झोला झंडी। निकम्मी औलाद। अरे ना कंगाल कर दियो, घर भी बेची दिया, ना फॉर्च्यूनर आती थी, वा भी हाथ तो निकाल दी। फोन है ये, इनको कई जवाब दूँ? राम राम साहब। बेईजी राम राम, राम राम तो ठीक है, पर अब कई है, तमने कागज आगज पहुंचाना बहुत देर कर दी, तमारे सात फोन कर दिया मने, मका लगा तमारो मन नी है हमारा यहाँ रिश्तो करना को, तो बेईजी अब हम तो दूसरी जगह रिश्तो ढूंढने जा रहा है। अरे ऐसा मत करो साहब, अरे ऐसा मत करो। अरे हमारे काहे मार चुका है यार। अरे हमारा हाथ से निकली गी रे नी औलाद का चक्कर में। पहला इसको फोन लगाऊं एक। The subscriber is currently switched off. स्विच ऑफ? Please try after some time. इंस्टाग्राम पे ब्लॉक, व्हाट्सएप पे भी ब्लॉक। दूसरा दोस्त का लगाऊं। हेलो, अरे यार, वो भाई, वो स्नेहा का कॉल नहीं लग रहा है यार, नंबर बंद आ रहा है। वो तो कल शाम को दुबई शिफ्ट हो गई है। हाँ? दुबई?